Zia Lidia, ciao, zia. Ciao, zia. Zia Lidia. Ciao, Giuseppe. No, ma siamo qui, guarda, intanto non siamo Giuseppe. Qua a sinistra. Mama, che griso che te si diventà, Giusepe. Sì, sì, ma girati, zia, siamo... Cosa sta vedendo? Girati verso sinistra. A sinistra. Verso si... Allora, siamo Tony. Ciao, Giusepe, era la tua moroseta che era lì? No, è Alessandra, è Tony e Alessandra. Oh, finalmente l'ha cambiato la moroseta, l'era ora. Ciao, ciao, cara, che quela che 'l gavea prima no la me piasea gnente. Ah, no, l'era antipatica. Ma dai. Giusepe, sa te digo, dimmi, che no te l'ho mai dito. Dimmi. Quela che te gavei prima la gavea el fià pesante. Che no se podea starghe vicin, che to sia seita a dirme: "Come falo Giusepe a basarla, che par che la gavia el fià da struson per lavar per tera?" Stala ben de famea, sta moroseta? Che no te va a impegolarte co na pitoca anca ti, era. Che quando te podei morosarte con so fiola de Marie... Te lo ricordito Marieto el porseleto? No, cosa faceva? Quel che faceva i codeghini. No, no, scusa. Ma scusa. Marieto el porseleto i le ciamava. Te la ricordito so fiola? No, come si chiamava? Che la volea discorer co ti, che t'ho dito, arda che la fa i schei, quela lì, coi codeghini, ma ti gnente, duro, testardo, miso, che te ghè na testa che no magna gnanca i bici. Ti si stà un bel codeghin, no sposartela. Sì, ma... Adeso l'ho vista in giro co so fiol de la Iole Sguinavil. Te la ricordi? No, scusa un attimo, allora, perché, com'è che si chiama? La Iole Sguinavil, quela che la te se taca drio, no la te mola più, la continua a contarte dele so magagne, come la cola Sguinavil. Ah, Vina, Vina. Sguinavil. Eh, quela lì. Ho capito. Quel bruto cilacuna tristo, sempre inmusonà, che no ride gnanca se te ghe fè le gatarisole. Ah, no? Quel sì che l'è un codeghin. Anche, altro che, quello. Giusepe, che luni l'è Santa Lucia. Ogni tanto. Ah, è Santa Lucia. Che te dao la mancia, seto, Giusepe, te fao el piato. Fa el piato? Sì, te fao el piato come quando te seri picinin, te ricordi, Giusepe, che te voei da to sia? Te ricordi che te metea dentro le ciocolate, le paste frole, i mandrigoli, le carobole, te ricordi? Le noselete, i bagigi. Ah, le mioline de suca, te ricordito quanto te godei? I schei de ciocolata, te ricordi? I soldi, insomma, che bello. Che te vegnivi, che metei el late pa Santa Lucia, i biscoti pa Castelo, insomma, te fasei su un bordel anca ti, era. Sito ndà in farmacia? No, perché? A farghe el bypass par to sio. Come bypass? Il Green Pass, forse. Fame un piaser, vaghe ti, che lu no 'l vol ndarghe. Che l'è ndà a farse la tersa dose, el booster l'è ndà a farse. Ah, no, guarda che non è il Wurster, eh. Cos'è? È il booster, sì. Sento dir, bisogna fare il booster. Eh, sì. E no sta mia ndar in mezo al casin, senti. No, perché? Ma che devo fare? Che adeso che te lo ciapi in giro, sta mia ndar in mezo al casin, che se gh'è i seramenti no va mia ben. Bisogna meterse la mascherina se gh'è pien de gente, che gh'è i seramenti. Certo. Ho capito. Ah, ho capito adesso. E lavate le man, sempre. Certo, stai tranquillo, stai tranquillo. No sta tocarte i oci, che te ghè sempre avuo el bruto vizio de meterte le man nei oci, nel naso, nele rece, te gavevi le man dapartuto. Zia Lidia, adesso. Sempre le man infrusinade te gavevi. Vabbè. Le feto bele le cache, Giusepe? No, oddio, guarda. Guardo, perché è la prima cosa che... Scusa, zia Lidia. Te sa che bisogna farle bene le cache? Sì, zia Lidia, certo, fa... Te magnito le prugne? E se te senti che te scapa, no sta terle. No, figura, perché? Che no va mia ben terle rento. Perché devo terle? Che dopo te fa mal la smilsa. Eh, sì, la smilsa, sì. E dopo te toca farte la pereta del cristere. E se te scapa, speriamo la prossima settimana. Ndar in gabineto anca a far pipì, vaghe, no sta terle. Sì, ok, vado, vado. Va bene. Che dopo te fa mal la visiga. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal punto zero Serramenti.